The farther you take my rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Annou Koze. Ozordi le 5 Zen, i en zour pli tris, pli nwanr e pli sanglan dan nou listwar. Sa zour, en group dimoun ti deside vol nou pei granmaten. Sa ti le 5 Zen 77. Zot rezon sete pour liber Seselwa, tir nou dan lamizer, donn nou nou drwa. Me an realite, sa pa ti zot vre motif. Sa zour nou ti war trwa nou frer ki ti perdi zot lavi. Ti annan Msye Davidson Chang Him, Msye Francis Rachel e Msye Berard Jeannie. Dan sa trwa dimoun ki ti mor sa zour, i annan zis enn ki ti ganny rekonnet konman en ero. I ti ganny met anler e menm i annan en semen ki'n ganny nonmen apre li. Sa de lezot ti'n perdi zot valer imen net. Okontrer, apre zot lanmor, apre koudeta, zot bann fanmir in plito ganny viktimize. Se sanmenm sa, sa kalite lazistis ki Msye Rene, ki Msye Michel ti anvi anmennen pour Seselwa. Mon bann frer, ozordi nou devret regard sa zour konman en zour dey. Sa zour, nou pa pou zanmen kapab oubliy li. Kantmenm Msye Michel, Msye Rene pe koz lo rekonsilyasyon nasyonal, pa fasil pour nou oubliye. Nou a kapab pardonnen, me nou pa pou kapab oubliy li. Bomaten, mwan avek en group mon bann zanmi, nou ti desann kot Kordgard Santral pour nou al solider avek lafanmir Chang Him. Ti annan de zanfan Msye Chang Him, Davidson, ki ti'n deside pour al met en pti bouke fler dan sa landrwa kot zot papa ti ganny touye sa zour. Lapolis ti dir zot tir zot fler la, zot napa drwa met fler la. Mwan, mon ti demann sa zofisye lapolis akoz. Zis i dir mwan zot napa drwa met la. Mon ti dir li napa okenn lalwa ki anpes dimoun met fler dan en landrwa piblik. Mon dir zot pou mete zot fler akoz zot papa ti mor la sa zour, zot anvi met sa dan son memwar. Selman ler nou gete, nou war nou bann politisyen dan Parti Lepep, ki enkli nou Prezidan, pe depans en ta larzan pour met fler kot en bonnonm feray ki zot apel Zonm Lib. Zot in tir dan labarb, met dan moustas, zot in tir li laba, e zot in met li lanmenm la lot kote pour kouyonn nou. Fer nou krwar zot in tire. En lisyen i mor, dimoun i met en bouke fler kot in mor. E sa de zanfan ozordi ganny refize pour met en bouke fler kot zot papa ti mor sa zour. Sanmenm sa ankor ki nou apel lazistis anba sistenm SPPF. Semenn pase, a lokazyon 50 an laniverser SPUP, Msye Michel i dir ek nou, Sesel, se son sel, sel parti, Parti Lepep, ki'n anmenn lazistis avek laliberte pour sa pep. Msye Michel, aret kouyonn sa Seselwa. Si i annan lazistis, si i annan laliberte, oli laliberte sa de zanfan, pour zot kapab met en fler kot zot pov papa ti ganny touye sa zour par bann dimoun dan ou parti ki ti deside vol pei? Oli lazistis? Mwan, mon pou kontinyen lite la pour nou en zour war vre lazistis dan nou pei. Le 5 Zen i mark en kantite move memwar dan listwar sa pei. E ozordi, mon ti a kontan pour demann mon bann frer pour nou tou asize, fer en refleksyon lo sa zour. Mon a dir zot mersi bokou pour zot letan e gard randevou semenn prosenn pour en lot progranm. Our freedom of speech is freedom of death. We got to fight the powers that